Năr 'nâu bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, adrol đei wă mơ̆ng 'bok bơtho bơtho 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei, inh pinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơngai chĕp jơm ta đei roi hơbĕ, đŏk mơar Êphêsô chăl 6, đŏk trong 10 truh trong 20. Bơ̆n pơih 'bôh inh pinh đŏk, bơ̆n hnhoi dai. Tơdrong inh chih hơpong kơ iĕm wă jê̆ tôch bơih. Mă-lei oei pă minh tơdrong âu kăl tơpă. Na inh wă roi tơbăt kơ iĕm bơ̆n athei gơnang kơ Yêsu hăm đĭ jơhngơ̆m. Yua kơ Sư Kră Yang mơsêh tăp pang, Yang tăp dăr, gơh pơm tôm tơdrong. Na wă kơ Sư tơgŭm bơ̆n gơh đei jơhngơ̆m pran. Thoi noh, thoi kơ lu linh wă năm tơblah, lu sư chĕp dôm tơmam tơblah, wă kơ tơblah jei sư. Na bơ̆n kư̆m lei lăi, athei gơnang kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong, wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, huay kơ lui kơ yang Satan pơhlŭ. Tơdrong noh ưh kơ sĭ bơ̆n tơblah tơduă bơ̆n kon bơngai ôh. Bơ̆n tơblah hăm lu yŏng yang kơnê̆, sư kư̆m pran mơ̆n, sư kư̆m oei tơ kơpal plĕnh ti, mă tơ anih nai. Sư pơgơ̆r lu bơngai mă oei tơ ala teh âu, lu bơngai mă oei lăm măng mu. Thoi noh na bơ̆n athei gơnang kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong, wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, huay kơ hiong răm kơplah bơ̆n đei tơdrong tơblah hăm yang kơnê̆. Bơ̆n athei adrin pơjăng pơjăr dĭng truh tôch, dĭng truh năr tôch. Kơplah bơ̆n oei tơblah, bơ̆n athei dơ̆ng kơtă anih hloi. Gơhret tơlei tơ̆n bơ̆n mă kơjăp. Noh wă pơtih gia kơ bơ̆n đei đon tơpăt bơih. Bơ̆n athei hrŭk ao mam, wă pĕng kơ akâu bơ̆n. Noh wă khan bơ̆n athei pơm 'lơ̆ng kơ đe. Jơ̆ng bơ̆n trô̆ chơkhŏ, noh wă pơtih gia kơ bơ̆n pơnam kơ năm chă roi kơ đe tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong hiôk. Athei chĕp khêl ling lang, wă kơ tang akâu bơ̆n, hli kơ 'brơ̆m ŭnh yang kơnê̆ blah prah 'bơm bơ̆n. Noh wă pơtih gia kơ bơ̆n athei kơchăng, hli kơ bơ̆n đei tơdrong pơhlŭ pơlung, pơhlŭ wă kơ bơ̆n oei kơjăp lăm tơdrong lui. Bơ̆n athei yơ̆l môk kơ lăm, noh wă pơtih gia kơ bơ̆n gơnang kơ 'Bok Kei-Dei pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Athei iŏk chĕp đao han đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn, noh wă pơtih gia kơ bơ̆n, athei bơ̆n iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơbăt kơ đe, păng bơ̆n 'nĕ kơ hiơt krao khan kơ 'Bok Kei-Dei, wă kơ bơ̆n hưch hanh kơ tơdrong krao khan ling lang, gô mơ̆ng kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, wă kơ bơ̆n krao khan tơdrong kiơ, krao khan tơgŭm băl tơduă bơ̆n, tơduă lu kon 'Bok Kei-Dei, dah krao khan kơ tơdrong kiơ nai. Păng inh wă kơ iĕm krao khan tơgŭm inh hai mơ̆n, wă kơ inh hlôh băt tôm tơdrong Sư, wă kơ inh bơtho, păng wă kơ inh nuih kơ bơtho Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Sư. Sư wơh inh năm bơtho kơ đĭ đăng bơngai. Yua kơ thoi noh, na đe oei areh kơ inh, oei chô̆ inh dang ei. Mă-lei inh wă kơ iĕm krao khan tơgŭm inh, wă kơ inh nuih, oei bơtho khŏm thŏm kiơ̆ thoi Sư lăp đon. Bơnê 'Bok Kei-Dei. Bơnê 'Bok Kei-Dei, wă kơ bơ̆n hơmet jơhngơ̆m bơ̆n, đon tơchĕng bơ̆n, wă kơ bơ̆n mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, noh kơ bơ̆n krao khan rim 'nu kơ bơ̆n kơdih. Bơ̆n 'nâu đei yua tơ sĕt hei, bơ̆n mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei kơ bơ̆n krao khan. Jơ 'nâu pơjao kơ 'bok bơtho wei lăng hnam kŭm tơm, năm tơ anih bơtho, bơtho nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu ling lang wă kơ bơ̆n oei dơ̆ng 'nâu, bơ̆n lăng tơ hơnăp bơ̆n, bơ̆n đŏk hơdai trong tơm minh 'măng. Kiơ̆ kơ lăm Êphêsô chăl 6 trong 11, pinh bơ̆n đŏk hơdai minh 'măng. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai. Thoi kơ lu linh wă năm tơblah, lu sư chĕp tôm kơ tơmam tơblah, wă kơ tơblah jei sư. Na bơ̆n kư̆m lei lăi, athei gơnang kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong, wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, huay kơ lui kơ yang Satan pơhlŭ. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh bơ̆n hơ-oei. Păng lăm trong 13 kư̆m chih thoi noh mơ̆n. Thoi noh na bơ̆n athei gơnang kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong, wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, huay kơ hiong răm kơplah bơ̆n đei tơdrong tơblah hăm yang kơnê̆. Bơ̆n athei hơdrin pơjăng pơjăr truh kơ năr tôch. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm jơ 'nâu. 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n liêm akâu chơt hiôk arih grăng 'lơ̆ng. Bơnê kuh kơ 'Bok Kei-Dei. Kư̆m bơnê kuh kơ đĭ đăng lu bơngai bơ̆ jang, tang măt kư̆m ngă lui lăm noh. Đei lu thây bơtho, kră hnam jang, 'Bok Kei-Dei oei hơdai, kư̆m rim tơdrong jang, 'Bok Kei-Dei oei hơdai wei lăng tơgŭm tôm tơdrong. Kư̆m apinh kuh kơ đĭ đăng bơngai lui bơ̆n liêm akâu chơt hiôk arih grăng 'lơ̆ng. Jơ 'nâu bơ̆n jơ̆ khan đĭ khei 12. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, bơ̆n wă mơ̆t jăk lăm tơ hơnăp khei 3. Kư̆m thoi wă kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, tơdrong arih bơ̆n lăm teh đak 'nâu kăl kơ đei jơhngơ̆m pran. Bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, bơ̆n kĕ bơ̆ jang, đei jơhngơ̆m pran, bơ̆n gơh pơm 'nâu jang to lơ tơdrong kăl gĭt. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Lăm lu bơngai mă pơm linh, tơdrong Yuăn khan gah bộ đội 'nâu, kăl dêh đei jơhngơ̆m pran. Lei chih lei 'bơ̆t 'măng sư, 'măng 'bơ̆t lu hnih lu bộ đội noh sư chih khan kỷ luật là sức mạnh của quân đội. Kỷ luật là sức mạnh của đội. Lăm bộ đội kăl kơ đei sức mạnh 'nâu. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lu bơ̆n noh nhen thoi linh Yêsu Krist kăl dêh kơ đĭ đăng kơ bơ̆n kăl kơ đei jơhngơ̆m pran. Noh apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n wă kơ đei jơhngơ̆m pran. Nhen thoi đơ̆ng lu bơngai bơ̆ jang, bơ̆n jơ̆ kơ kră hnam Yang, bơ̆n kư̆m đei rơih bơih. Lăm lu bơngai bơ̆ jang lăm Yuăn khan nhiệm kỳ 2025, 2027 noh, bơ̆n kư̆m đei rơih keh bơih. Wă 'Bok Kei-Dei tơgŭm sư mơ̆n, lu kră hnam Yang wă kơ đei jơhngơ̆m pran, chông nhăk bơ̆n khŭl nga lui wă kơ kư̆m đei jơhngơ̆m pran. Apinh Kră Yang oei hơdai bơ̆n. Na jơ 'nâu wă kơ bơ̆n blŏk kơ̆l 'bai khan đei jơhngơ̆m pran, wă tơblah gah bơhngol. Wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran gơh tơblah, kĕ tơblah gah bơhngol. Jơhngơ̆m pran gah bơhngol, păng bơ̆n kĕ tơblah gah bơhngol, noh kăl dêh. Jơ 'nâu apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Wă kơ bơ̆n blŏk hơdai, mă minh kăl kơ đei jơhngơ̆m pran, wă kơ tơblah hăm yang kơnê̆. Kăl kơ đei jơhngơ̆m pran, bơ̆n kĕ tơblah, bơ̆n gơh tơblah gah bơhngol 'nâu, bơ̆n tơblah hăm yang kơnê̆. Mă 'bar, kăl kơ đei tơmam tơblah gah bơhngol. Bơ̆n kăl kơ đei tơmam tơblah gah bơhngol. Lăm 'bar tơdrong 'nâu, apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, wă kơ bơ̆n lăng hơri hơri, apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Mă minh wă kơ bơ̆n blŏk kăl kơ đei jơhngơ̆m pran, wă tơblah hăm yang kơnê̆, dah kăl kơ đei jơhngơ̆m pran, wă tơblah gah bơhngol. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đei jơhngơ̆m pran jơ̆ kăl dêh. Ưh kơ đei jơhngơ̆m pran lei ưh kơ đei lei gơh wă tơblah hăm yang kơnê̆, wă tơblah gah bơhngol 'nâu. Thoi nơ̆r Kră Yang, ưh kơ sĭ bơ̆n tơblah hăm tơduă bơ̆n kon bơngai ôh. Bơ̆n tơblah hăm lu jŏng yang kơnê̆, sư kư̆m pran mơ̆n, sư kư̆m oei tơ plĕnh ti, sư pơgơ̆r lu bơngai lăm teh âu, lu bơngai oei lăm măng mu. Noh tơdrong mă bơ̆n kăl kơ bơ̆n tơblah gah bơhngol 'nâu. Wei wă kơ bơ̆n kĕ tơblah hăm yang kơnê̆, bơ̆n tơblah gah bơhngol 'nâu. Lăm noh nơ̆r mă wă kơ bơ̆n blŏk khan athei gơnang kơ Kră Yang Yêsu Krist, athei gơnang kơ 'Bok Kei-Dei. Athei gơnang kơ Kră Yang Yêsu Krist lăm pêng hơnih mă Sư tơ'blŏk kơ bơ̆n. Trong 10 tuch luch noh bơ̆n athei gơnang kơ Yêsu hăm đĭ jơhngơ̆m, yua kơ Sư Kră Yang mơsêh tơpang mơyang tơpơdăr, gơh pơm tôm tơdrong. Na wă kơ Sư tơgŭm bơ̆n gơh đei jơhngơ̆m pran. Trong 11 kư̆m lei lăi mơ̆n. Kư̆m lei lăi, bơ̆n athei gơnang kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong, wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, huay kơ lui kơ yang Satan pơhlŭ. Trong 13 kư̆m lei lăi mơ̆n. Thoi noh na bơ̆n athei gơnang kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong, wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, huay kơ hiong răm kơplah bơ̆n tơblah hăm yang kơnê̆. Bơ̆n athei gơnang kơ Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n athei gơnang kơ 'Bok Kei-Dei. Wă kơ đei jơhngơ̆m pran, kăl kơ đei jơhngơ̆m gơnang kơ Kră Yang. Lăm noh bơ̆n gơnang kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, mă kơ gơnang kơ Kră Yang Yêsu Krist dah gơnang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei hăm đĭ jơhngơ̆m. Mă kơ hăm đĭ jơhngơ̆m noh, mă kơ bơ̆n krao khan. Bơ̆n krao khan kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n krao khan kơ Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n gơnang Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Hăm đĭ jơhngơ̆m wă khan mă tơpă ling lang. Bơ̆n athei krao khan đĭ jơhngơ̆m, dah bơ̆n krao khan mă tơpă đơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n, dah bơ̆n tơma kơ krao khan ling lang, ưh kơ đei lơh, ưh kơ đei pơdơh. Noh bơih bơnê kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n gơh đei jơhngơ̆m pran. Dah bơ̆n ưh kơ gơnang 'Bok Kei-Dei wă khan đơ̆ng bơ̆n ưh kơ krao khan, ưh kơ krao chă, ưh kơ apinh Sư, bơ̆n rơdu, bơ̆n tơrăn, bơ̆n hiơt, noh nhen thoi bơ̆n ưh pă gơnang kơ Sư. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n 'nĕ hiơt, bơ̆n krao khan, krao khan păng krao khan ling lang. Krao khan mă đĭ jơhngơ̆m, krao khan mă tơpă, krao khan ling lang. Lei Kră Yang Sư gô oei hơdai bơ̆n. Sư gô wei lăng bơ̆n, Sư tơgŭm bơ̆n đei jơhngơ̆m pran. Sư gô oei hơdai, Sư gô wei lăng tơgŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong. Tơ noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, dang ei sư tơdrong yoch, yang kơnê̆, sư ling lang chă đon wă pơrăm bơ̆n. Sư yua cách 'nâu cách to lơ tơdrong mă wă kơ pơhlŭ pơhlung bơ̆n, wă tơblah hăm bơ̆n, wă tơgar iŏk bơ̆n, wă bơ̆n hơtaih đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Đei lơ tơdrong mă cách mă sư pơm, sư wă pơhlŭ bơ̆n, sư blah bơ̆n. Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, mă lei mưh bơ̆n đei jơhngơ̆m pran đơ̆ng Kră Yang. Mă tơdrong kơnê̆, tơdrong yoch, tơdrong pơhlŭ dang yơ, sư kư̆m mơsêh, sư kư̆m pran. Noh bơ̆n ưh kơ gơnang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n gơnang kơdih akâu bơ̆n. Gơnang kơ akâu akar bơ̆n âu, kon bơngai bơ̆n âu. Ưh kơ đei liơ wă kĕ tơblah hăm yang kơnê̆ ôh. Yang kơnê̆ sư kư̆m pran, sư hơgei. Mă lei Kră Yang 'Bok Kei-Dei pran hloh. Kră Yang Yêsu Krist, Kră Yang 'Bok Kei-Dei jơhngơ̆m pran. Sư mơsêh mơyang hloh, pran hloh kơ yang kơnê̆. Yang kơnê̆ sư hli tơrơ kơ Kră Yang Yêsu Krist. Tơdah bơ̆n lui, bơ̆n gơnang kơ Kră Yang, Kră Yang oei hơdai bơ̆n, lei bơ̆n gơh kĕ tơblah hăm yang kơnê̆. Mă pơhlŭ pơhlung dang yơ ưh kĕ ôh. Apinh Kră Yang oei hơdai bơ̆n, wă kơ tơdrong arih bơ̆n 'nĕ hiơt, bơ̆n lui, bơ̆n gơnang, bơ̆n krao khan apinh chă Kră Yang lơ hŏ. Lei bơ̆n gơh oei kơjăp lăm Sư khŏm khŏm. Noh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei mă minh. Mă 'bar wă kơ bơ̆n 'blŏk kăl kơ đei tơmam tơblah gah bơhngol. Yuăn khan vũ khí, kăl kơ đei tơblah. Yuăn khan vũ khí thuộc linh. Lăm teh đak 'nâu sư đei lơ tơdrong mă bơ̆n gơ̆p chă tơdrong wă pơlôch dih băl, chă tơdrong wă kơ khan pran 'nei, wă khan kĕ jei 'nei, noh chă tơdrong wă gơh pơlôch dih băl. Lei pơm lơ, pơm bom phao roi tih, pơm bom phao mă liơ gơh pơlôch bơngai mă roi dêh. Noh lăm teh đak 'nâu. Apinh 'Bok Kei-Dei mơnat noh lăm teh đak. Mă lei bơ̆n đei tơmam tơblah gah bơhngol sư phara, apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n lăm âu puăn tơdrong. Mă minh, trong 14 khan kăl kơ đei tơmam kiơ, đei tơlei tơ̆n, bơ̆n athei gơh hret tơlei tơ̆n. Wă khan kăl kơ đei jơ̆ng tơlei tơ̆n mă wă gơh hret akâu bơ̆n. Kơplah bơ̆n tơblah, bơ̆n athei dơ̆ng kơtă hơnih, gơh hret tơlei tơ̆n mă kơjăp. Noh wă pơtih gia kơ bơ̆n đei đon tơpăt bơih. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r Yuăn khan đeo thắt lưng bằng chân lý. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n athei gơh hret 'nei dah pơma kơ bơ̆n wei kơjăp tơdrong mă chân lý 'nei, sĭt tơpăt. Dah tăn tơdrong sĭt, tơdrong trŏ. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, noh wă pơtih kơ mưh khan tơdrong trŏ, tơdrong tơpă, tơdrong sĭt. Noh sư tơplơ̆ hăm tơdrong mă kiơ ưh kơ tơpă, ưh kơ sĭt, ưh kơ trŏ. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Yuăn khan trái với chân thật chân lý 'nei, khan giả, đei giả hình 'nei. Tơdrong mă ưh kơ trŏ 'nei. Đei lơ tơdrong lăm teh đak 'nâu khan tơmam 'nâu sĭt, tơmam 'nâu trŏ, tơmam 'nâu tơpă. Iĕm kơchăng, khan hàng giả. Mĕt phŏ khan sư dah hàng giả, ră mĕt sư khan dah chih khan coi chừng hàng giả. Phŏ lu noh sư lui ưh kơ trŏ, lui ưh kơ 'blep, sư bơtho bơ̆n. Tơdrong mă lui ưh kơ trŏ ưh kơ 'blep 'nei, noh ưh kơ chân lý ôh, ưh kơ trŏ ưh kơ sĭt ôh. 'Nei sư khan tơ lăm tơ hơnih kŭm mă inh wei sơ̆. Sư khan khul bơngai lui bơ̆n noh, 'nhŏng oh sư noh, lu khul Satan. Na sư lui bơ̆n jô̆ khan chứng nhân Giê-hô-va 'nei, khan noh trŏ dêh. Sư khan kơ bơ̆n khan bơ̆n kiơ̆ Satan dơ̆ng. Noh bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai. Bơ̆n kơchăng đei lơ tơdrong mă bơ̆n đei lang ei, bơ̆n 'blŏk. Đei lơ Yang, Kră Yang Yêsu Krist wă jê̆ jur bơih. Đei lơ tơdrong lui 'nâu lui to, lơ tơdrong wă pơhrăm bơ̆n. 'Nei bơ̆n wei kơjăp tơdrong bơ̆n lui kơ Yêsu Krist 'nâu. 'Nâu tơdrong trŏ, tơdrong sĭt, tơdrong tơpă. Bơ̆n 'nĕ kơ wă lăng hue tơdrong kiơ dơ̆ng 'nguaih tơdrong lui kơ Kră Yang Yêsu Krist 'nâu. Bơ̆n athei wei tơdrong bơ̆n lui kơ Yêsu Krist 'nâu, minh 'nâu đĕch. Kră Yang Yêsu Krist khan inh bơih trong, iĕm năm tŏk tơ 'Bă inh. Nơ̆r Yuăn khan Ta là đường đi, chân lý. Trong Kră Yang Yêsu wă tŏk tơ plei 'lơ̆ng noh, 'nâu bơih trong sĭt, trong tơpăt, trong trŏ. Bơ̆n wei minh trong 'nâu đĕch. Lu Phật khan, sư pơtih khan nhen thoi bơ̆n năm tơ Pleiku. Trong quốc lộ 14 kŭm truh, trong quốc lộ 19 kŭm truh, trong đơ̆ng ti, đơ̆ng gah Kon Tum ti kŭm truh. Bơ̆n tơchĕng 'nei ăn bơ̆n khan trŏ dêh hih. Mă lei tơpă sư, tơdrong lui ưh. Lăm teh đak 'nâu, sư phara. Tơdrong lui minh trong Kră Yang Yêsu Krist gơh ba bơ̆n truh tơ plei 'lơ̆ng. Noh trong sĭt, trong trŏ, bơ̆n wei tơdrong noh, apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai. Bơ̆n wei lui kơ Yêsu Krist kơjăp noh. Bơ̆n jô̆ khan Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam bơ̆n noh. Noh trong sĭt, tơdrong lui kơ Yêsu Krist tơpă, apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n. Mă 'bar, bơ̆n athei hrŭk ao mam. Kư̆m lăm trong 14 hơmơ̆n. Bơ̆n athei hrŭk ao mam wă pĕng akâu bơ̆n, noh wă khan bơ̆n athei pơm 'lơ̆ng kơ đe. Nơ̆r Yuăn sư khan pơm 'lơ̆ng, arih 'lơ̆ng tơpăt. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, áo giáp công bình. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă kơ bơ̆n hrŭk ao 'lơ̆ng tơpăt. Lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơtih tơdrong pơkong, et sa pơkong ei, khan krao lơ bơngai mơ̆t bơih, đơ̆ng noh. Krao mơ̆t lơ truh kơ sŏng sa, na tơ'ngla sư chă dăr, 'bok pơtao noh chă dăr. Lăng đei minh 'nu bơngai mă sư mơ̆t sŏng sa, ưh kơ hrŭk ao pơkong. Tơ noh khan: Ơ mă, yua kiơ ih mơ̆t lăng ưh kơ hrŭk ao pơkong? Tơ khan sư oei hrĕh. Tơ noh tơ'ngla khan athei đĭch đam sư rôp bơngai mă mơ̆t lăm tơdrong sŏng sa ưh kơ hrŭk ao pơkong noh. Athei rôp tơ 'nguaih klơ̆m tơ hơnih pơmat tat. Noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n jing bơngai lui kơ Kră Yang, apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n. Wă kơ bơ̆n arih 'lơ̆ng tơpăt. Nhen ao bơ̆n hrŭk ao, ao 'lơ̆ng, ao pơkong, dah khan ao 'lơ̆ng tơpăt 'nei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă kơ bơ̆n 'maih pơm 'lơ̆ng, 'maih pơm tơpăt. 'Maih pơm 'lơ̆ng, pơm tơpăt thoi Kră Yang wă. Kră Yang 'lơ̆ng tơpăt, wă kơ bơ̆n dah 'lơ̆ng tơpăt, nhen tơ lăm Pêtrôs 1, chăl 1, trong 15, 16 noh. Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'Bă lu bơ̆n Sư 'lơ̆ng tơpăt, wă kơ lu bơ̆n jing kon Sư kư̆m dah 'lơ̆ng tơpăt thoi 'Bă lu bơ̆n. Cha nào con nấy, 'Bă bơ̆n 'lơ̆ng tơpăt, Yŏng bơ̆n Yêsu 'lơ̆ng tơpăt, wă kơ bơ̆n dah hrŭk tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Kră Yang. Wă kơ bơ̆n arih 'lơ̆ng tơpăt, bơ̆n gơh kĕ jei đơ̆ng tơdrong plŭ plung, tơdrong kơnê̆, tơdrong yoch. Wă khan mưh bơ̆n 'lơ̆ng tơpăt bơih, apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n wă kơ arih lê̆ 'lơ̆ng tơpăt. Mưh bơ̆n arih 'lơ̆ng tơpăt thoi Kră Yang. Kră Yang ưh kơ đei lei yơ wă pơm yoch. Thoi gơ̆p, đei chih khan Kră Yang Yêsu pơm 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong. Mă lei Sư, minh tơdrong ưh gơh pơm. Wă khan kiơ, tơdrong yoch. Đĭ đăng tôm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Sư gơh pơm tôm tơdrong. Mă lei, minh tơdrong yoch, wă Kră Yang ưh gơh pơm. Đei hơnul khan Kră Yang Yêsu noh ưh kơ hơgei, bơ̆n hơgei, bơ̆n gơh pơm tơdrong yoch. Apinh Kră Yang mơnat kơ bơ̆n. Mưh bơ̆n 'lơ̆ng tơpăt 'nei, bơ̆n hreh tơdrong yoch. Arih 'lơ̆ng tơpăt 'nei, bơ̆n ưh kơ lăp đon tơdrong yoch. Bơ̆n 'maih wer weh đơ̆ng tơdrong yoch. Tơdrong arih bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei. Mă 'nĕ kơ lăng, 'nĕ wă ngôi hơdai lu bơngai mă kơnê̆. 'Nĕ kơ lăng, 'nĕ wă pơm rok lu bơngai kơnê̆, lu bơngai yoch. Yua kơ lu bơngai kơnê̆, bơngai yoch, sư tơplơ̆ hăm 'lơ̆ng tơpăt. Lu bơngai mă pơm kơnê̆, pơm yoch, ning mônh hơnăp 'Bok Kei-Dei kơ sek tơlang. Tơ noh apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n, wă kơ đĭ đăng kơ bơ̆n, kon 'lơ̆p bơ̆n, kon sâu mă đĭ đăng đơ̆ng 'lơ̆p mă truh tơ kră, đơ̆ng kră truh tơ 'lơ̆p. Tơdrong arih bơ̆n 'lơ̆ng tơpăt, bơ̆n lăng tơduă bơ̆n bơngai 'lơ̆ng tơpăt noh. Bơngai bu 'maih lui, bơngai 'maih pơm 'lơ̆ng tơpăt, bơ̆n 'maih ngôi 'biơ̆ lăng noh. Bơ̆n 'maih rok kiơ̆. Bơngai bu kơnê̆, bơngai bu pơm yoch, bơ̆n 'nĕ kơ ngôi hơdai, bơ̆n athei wer weh, păng bơ̆n ưh kơ wă pơm kiơ̆ tôm tơdrong sư. Apinh Kră Yang oei hơdai bơ̆n, wă kơ bơ̆n arih lê̆ 'lơ̆ng tơpăt. Bơ̆n oei kơjăp lăm Kră Yang ling lang. Bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Apinh Kră Yang oei hơdai bơ̆n. Mă pêng wă kơ bơ̆n chĕp khêl ling lang wă pĕng hơkâu bơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm noh trong 16 apinh đŏk lu bơ̆n. Athei chĕp khêl ling lang wă tang hơkâu bơ̆n, hli kơ 'brơ̆m yang kơnê̆ prah bơ̆n. Noh wă pơtih gia kơ bơ̆n, athei kơchăng hli kơ bơ̆n đei tơdrong plŭ, wă kơ bơ̆n oei kơjăp lăm tơdrong lui. Nơ̆r Yuăn khan luôn luôn cùng đức tin làm thuẫn. Đon lui pơm khêl. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đon lui pơm khêl pĕng akâu bơ̆n. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Sư lăp đon bơngai mă đei đon lui. Khan 'bok Abraham, yua kơ 'bok Abraham đei đon lui, na 'Bok Kei-Dei jô̆ sư 'lơ̆ng tơpăt. 'Bok Kei-Dei krao sư, jô̆ sư jing buăl juăt Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Yua kơ 'Bok Kei-Dei đei đon lui, yua 'bok Abraham đei đon lui. Thoi bơ̆n hŏk 'bai nơ̆r 'Bok Kei-Dei, nơ̆r rim năr noh bre. 'Bok Abraham, yă Sara, Rahab, yua kơ đei đon lui, Kră Yang Sư oei hơdai wei lăng. Bơ̆n ră bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei đon lui noh, nhen thoi khêl pĕng dŏng bơ̆n, wă khan tơdrong khêl đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, dang khêl, dang bơ̆n jô̆ khan kơđông, dang thoi yơ̆p, đĭ đăng tôm tơdrong nhen thoi iĕr mă krôp kon hăm pơnăr. Na Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư gô krôp, Sư pĕng tang bơ̆n, yua kơ bơ̆n đei đon lui. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă kơ apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, tơgŭm wă kơ sĭt bơ̆n lui khan bơ̆n đei đon lui. Đei đon lui thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan đon lui arih. Wă kơ bơ̆n đei đon lui arih. Đon lui lôch đe Kră Yang ưh kơ lăp đon. Wă kơ bơ̆n lui noh ưh kơ wă pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n lui noh bơ̆n ưh kơ wă pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei lê̆, đon lui noh lôch. Kră Yang ưh kơ lăp đon, Kră Yang đei lui wă dŏng pơklaih bơ̆n. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n wă sĭt bơ̆n đei đon lui noh, đon lui arih. Đon lui noh, tơ Yuăn khan đức tin bằng hành động. Đĭ đăng tơdrong kiơ bơ̆n 'maih pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Mưh bơ̆n đei đon lui bơ̆n 'maih pơm kiơ̆. Bơ̆n ưh kơ pơm kiơ̆ bơ̆n ưh kơ hiôk. Ô, phŏ bơ̆n pơm glăi, bơ̆n pơm yoch, bơ̆n tơbral dôm tơdrong kơnê̆ tơdrong yoch. Bơ̆n ưh tam mă pơm tôm tơdrong thoi 'Bok Kei-Dei wă, krao khan apinh 'Bok Kei-Dei wă tơgŭm bơ̆n. Bơ̆n ưh kơ hiôk. Tih gia sư pơyơ̆r đĕch, bơ̆n ưh kơ pơyơ̆r, bơ̆n ưh kơ hiôk. Lei mưh bơ̆n pơyơ̆r bơ̆n hiôk bơih. Inh hơnul kơ tơ hnam khŭm nhôn sơ̆ tơ sŭng tơ. Inh khan ưh tam mă biơ̆ kơtơ̆ng lăm khŭm ngai lui tơbral khan: Ô, inh ưh tam băt pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei. Inh ưh tam mă pơyơ̆r. Yua kơ kiơ đe 'bôh ưh tam mă pơyơ̆r tơpă kơ 'Bok Kei-Dei. Mă lei ưh tam đei kơtơ̆ng khan tơbral tơdrong khan ưh kơ pơyơ̆r noh. Mă 'bar khan jang năr pơh. Inh ưh tam mă biơ̆ kơtơ̆ng khan tơbral khan, ô, inh bre inh jang năr pơh. Jang năr pơh, apinh yoch bơih bơ̆n năr 'Bok Kei-Dei. Hơi kơ kư̆m đei lơ tơdrong thoi noh dơ̆ng. Pă mơ̆n tơdrong kiơ mă bơ̆n ưh tam mă pơm, bơ̆n athei băt tơbral tôm tơdrong yoch bơ̆n, bơ̆n đei đon lui tơpă, mưh bơ̆n ưh kơ pơm kiơ̆ bơ̆n ưh kơ hiôk. Păng bơ̆n wă 'maih pơm kiơ̆ dôm tơdrong Kră Yang bơtho pơkă kơ bơ̆n. Dôm nơ̆r Kră Yang athei bơ̆n, wă kơ bơ̆n pơm, nơ̆r Kră Yang athei bơ̆n weh, 'nĕ kơ pơm, bơ̆n kơ ưh wă pơm. Noh yua kơ bơ̆n đei đon lui pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Apinh Kră Yang, đon lui wă khan bơ̆n chu, bơ̆n 'maih pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Mưh đei đon lui bơ̆n mă chu, bơ̆n 'maih pơm kiơ̆ dôm tơdrong 'Bok Kei-Dei pơkăp kă. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n wă kơ bơ̆n đei đon lui. Kră Yang Sư gô wei lăng, Sư pơ̆ng tang lu bơ̆n. Apinh Kră Yang oei hơdai wei lăng tơgŭm tôm tơdrong. Mă tuch luch noh, chĕp đao han đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Thoi lăm trong 17. Athei iŏk chĕp đao han đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng âu, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn. Noh wă pơtih gia kơ bơ̆n, athei bơ̆n iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơbăt kơ đe. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đao han đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn, noh wă khan nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n thoi lăm Yôhan mă chăl 16, chăl noh pơma khan Yang Bơhngol 'Lơ̆ng mă Sư jur wă tơbăt ăn kơ bơ̆n dôm tơdrong Kră Yang Yêsu Krist. Sư wă bơtho tơ'bôh kơ bơ̆n tôm tơdrong Kră Yêsu Krist wă khan. Sư bơih, Sư wă bơtho kơ bơ̆n, 'Bok Thây bơtho bơ̆n. Sư bơih wă kơ đĭ đăng kơ bơ̆n băt kơ nơ̆r Kră Yang Yêsu Krist, wă kơ bơ̆n đei nơ̆r Kră Yang Yêsu Krist. Thoi noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Đao han noh pơma kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, nơ̆r Kră Yang Yêsu Krist. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n wă kơ bơ̆n chĕp, wă khan bơ̆n wei răk pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Tơdrong arih bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei lei, rim năr ling lang. Mă bơ̆n năm tơ yơ, bơ̆n oei tơ yơ, ataih dah jê̆. Bơ̆n wei răk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, chĕp nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Yang kơnê̆ sư thua kơ bơ̆n. Yang kơnê̆ sư kĕ blah bơ̆n. Yua kơ sư 'nhŏ kơ Kră Yang Yêsu Krist sư blah. Athei kơ tơmo jing 'bĕng, athei kơtah đơ̆ng hnam. Ô, athei kơkuh kơ sư. Mă lei Kră Yang Yêsu Krist khan, nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan, ưh ôh, nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan, ưh ôh, nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan. Kră Yang Yêsu Krist yua nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei yang kơnê̆ thua, dah bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei, wei răk nơ̆r 'Bok Kei-Dei ling lang. Bơ̆n năm tơ yơ, bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Tơdrong kơnê̆, tơdrong yoch, tơdrong kiơ pơlŭ pơlung bơ̆n, bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, bơ̆n 'blŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n yua nơ̆r 'Bok Kei-Dei păng tơdrong kiơ wă pơrăm bơ̆n ưh kơ kĕ ôh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan, nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan tơ'blŏk kơ bơ̆n. Apinh Kră Yang, thoi noh wă kơ bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'nĕ hiơt, bơ̆n athei tơdrin đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei rim năr. Tơ Yuăn khan bai hŏk kơ năr năr ngei noh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei wă bơ̆n pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei rim năr noh. Bơ̆n ling lang bơ̆n đŏk, păng bơ̆n athei đŏk thuôk trong tơm, đŏk thuôk mă tơpă. Lei bơ̆n năm tơ yơ, năm tơ yơ bơ̆n oei 'blŏk, wei răk ling lang. Lei tơdrong kơnê̆, tơdrong yoch wă prah, wă pơrăm bơ̆n ưh kơ kĕ ôh. Noh apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n păng bơ̆n 'nĕ hiơt, bơ̆n hŏk, bơ̆n khan năr pơh. Pơhrăm bai hŏk pơhrăm năr pơh noh. Ling lang, ling lang apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Dah bơ̆n đei hŏk pơhrăm ling lang. Noh tơgŭm bơ̆n, bơ̆n kĕ wei răk. Bơ̆n ưh kơ đei hŏk pơhrăm wă liơ wă gơh wei răk? Bơ̆n ưh kơ đei đŏk, ưh kơ đei lăng, ưh kơ đei tơchĕng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, păng ưh kơ đei wă pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, liơ wă gơh wei răk nơ̆r 'Bok Kei-Dei? Đơ̆ng bơ̆n đŏk, bơ̆n hŏk pơhrăm, bơ̆n tơchĕng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đơ̆ng noh bơ̆n gơh wei răk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Wei răk nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh, 'Bok Kei-Dei Sư oei hơdai bơ̆n, păng Sư tơgŭm bơ̆n kĕ tơblah hăm yang kơnê̆. Apinh Kră Yang oei hơdai bơ̆n, 'nĕ hiơt, bơ̆n hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei ling lang. Noh tơdrong kăl gĭt ăn kơ bơ̆n, thoi 'bok Pôl khan, wă kơ sư đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei liơ, sư nuih đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei hlôh tơdrong Kră Yang gơh tơbăt ăn bơngai nai. Noh kăl gĭt dêh tơlăm chăl arih lu bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei. Apinh Kră Yang oei hơdai bơ̆n, wă kơ bơ̆n 'blŏk. Mă minh bơ̆n athei lui gơnang kơ Kră Yang mă tơpă hơ̆, krao khan apinh chă Sư ling lang. Mă 'bar kăl bơ̆n đei tơmam tơblah gah bơhngol. Lăm noh tơdrong sĭt tơpăt bơ̆n oei păng ao 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Kră Yang, wă kơ bơ̆n arih 'lơ̆ng tơpăt thoi Kră Yang. Păng wă kơ bơ̆n đei đon lui pơm khêl bơ̆n, păng wă kơ bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh thoi đao han, bơ̆n kĕ blah yang kơnê̆. Apinh Kră Yang oei hơdai bơ̆n, wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran ling lang đơ̆ng đĭ chăl arih. Bơnê kơ đĭ đăng, apinh Kră Yang oei hơdai rim 'nu. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n hlôi kơtơ̆ng bơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho kơ inh, kơ đĭ đăng kơ bơ̆n, bơ̆n chĕp